Ekare nes kope kwana erumiarit Serere District kotupitete eisupane lo itolosete abwak kobuku lo Serere. Emmanuel Omoding lo erai Obonipe nes abala ebe akiro nu aikeun aŋor toma obakor adumakin atumunak aswam sinei aitojokar akiro nu aŋaleu kes erasi nu epolok kotoma oiŋarenon eke. 23rd, oyata avotiŋ ŋun. Ebu epolon Museveni ne kateta. Olumut be, ikotosi Museveni kede Omoding bon. Edeke lo Serere, mam etwanit. Ejari. Ejari. Mam ŋun elosete aŋaraŋara oni. Ilosi oni agwo nepepe. Ekosi victory lo. Ajarokabe. Ajarokabe. Abaibuli ebe kitoi lejok ewanyuno kede nyo? Asoman. Mam ŋalosi bo agear ainer akiro nu epo. Akiro nu asioman epolok adepar. Ikoto aitolomun eprogram lo aitanyam idwe. Ka itionor esau, ikoto aanyun ibigari iberon kere atukot na ikany ka arei, kere atukot na S4. NRM moto! NRM dibi! Nasodit ipuda Serere eiŋarenon lo esipo, lo etitiŋ, lo egogoŋ, lo epedori atupakin akiro nu o Serere. Ikarid isilu airabet lu esalitos lu. Mam Serere epedori alosite bobo parliament aitam aitutuor iŋarenok. Arai da berera aija akorion, ebila ja emoŋ, o Misiri, outasi do won atubor. Ilosi jo okison, emoŋ lo ikona ilosi jo agwelon. Aikita jokotai. Ŋesi bodo ŋai. Ee, akukuleru ŋesi elosio, arasakin awenikin, olomari akoru imoi wala akwap. Emurok Serere nu ajeunos ai, nu ajeunos kau, adototo ŋaren. Asimbolo, erem opira. And I come as a dangerous substitute and a striker number 9. Serere, ŋili ituŋanan keriko nei. Ejeni bo ŋuruco. Emmanuel Eratu lo epate lo FDC, nes ebala ebe nes icut eporoto lo ibecokina, lo adekoto ituŋa lu o Serere amunokin. Asiomit eoŋ osomero lo Patirani, abu apedo anyun ebe ican epone ŋen ewanyutosi ituŋa lu o Serere. Biana adaun asioman, abu eoŋ aduma aswam na ejok ejokot. Konye abosit eoŋ aiduk ekai lo elai lotie aboie ŋotoma, abu eoŋ asal aiboi ka togo enania, agia aiduk esomero, agia aiduk ekanisa, agia ageun aitanyam idwe osomeroi, mam erai naarai ejaasi ikapun. Konye naarai ajeni ican lu itoto toma. Aupasi Eratu nepe ka Paul Omer, lo da eyait akiro nu aisup aseeta kane ko Teso. Ibalasi ebe ican aserononoi, inyo bo esi ataso. Ibalasi esi akurok ayaŋar adwe osomero, inyo bo esi ataso. Apolou ke akiro ŋun kere, ijo asea nes emoritai. Okwana atumunak eba atukor, so osabit edope lo aseo. Aina aina semo pirosia ipete opira ŋol Uganda Cranes. Osabit ŋol nes konye eseunere ediope ka kesi, kanu agwoikin ituŋa lu o Serere kotoma aseo kana. Godfrey Ojore, TV East, Serere. noi ateker na teti jasesu.